Niin nda-ndawendaan wii-kendman maanda. Niin gda-zaagin nikeyaa. Niin gaawiin go mooshkin nda-nsastaziin. Aawang dbishkoo nda-de'em gii-zhichgaadeg wii-dbenaman kiin. Apii niin mesninaa, owe zhi-ayaamgad akiing gii-ke-nagaase. Niin gda-makwenmin apii shkoziyaan, apii nbaa'aan miinwaa ensa-teg naanaagwiying. Kiin gaawiin gdaawsii eta gwaya. Bajgendaan kiin e-aawyin niin nda-zhaabwiigamig. Niin nda-nwebshinwin. Niin nda-apane e-aawang. Gaawiin gwaya daa-nda-kendziin owe kiin edmiiyin niin.